Pa Joseph Thangtinlin leh a lawinu'n chi in hi a kichawh hon intin, chi zia chu kihawloi hin tuni in thah ka galawppi u ahi e, vatawtsa ka choi u a. U Sep, hai. Na kipa nam tuni? In thah lawp a ka hung u hi. Kipa thu neu cha khat in sei ta. Ka kipah be seh zing a, a disan in HFC, Herald for Christ, kipa um val zing in, a disan in Herald for Christ te haw chung ah kipa thu kan sei in, lan suan ko. Pik ta haw lo. Hello son. Hoilai na hung tung ta? Vatawtsa hi in ka kihun u hi. Tui mawngmawng ding ahi in, a hun nu U Lily hi in, thep tu val zing na me hun. Kihawloi hi me hun theilo ka um behseh puau in. Chi zia chu kei hi tuni ka free thim in, chi U Par in sa sung a siam in, a sa choi leh pangal haw ka kisepsa u ahi in. Chi U Sep zinu. Hai, U Moi. Ama hi in neinu hi a fel mama zing in. Bu haw zong ana hun min u vin, chi a bu haw nui veu vin. Ka thilbawl u hi van lang in zong ei kipapi val be sen a zu sa sa zing u he. Tuni chu mi lungtawng haw kihile chun ka ngah zing diu ahi tan, a phatante ka ti zing diu ahi vang a kihawloi hi. Ka tilo chu tilo haw ka hi ziu vin, ka chi teitei u. Hahsatna tam ta um zong le ka tiu a, ka chi teitei u. Gu leh daikai nuai a chi U Lalson hung lhung tan. Daikai nuai a Miss Mary in a naupa tawh vatot a hin mat. Chu vatot chu tua hi a tama kan ke di thum lang gai intin, chu chu ka neh diu ahi in, vui zong le, guzu nuai, daikai nuai hi zong leh, genthei ta a, thanuam ta a, Herald for Christ member haw hin ke hi zong leh chulai mun a in thupi ta hi hi zong le na, in lopi ziu in, na bawn za chung ua kipa thu kan sei. Ipi, ipi, ipi ham? Gu kiti kisa daikai chu ipi tina ham daikai chu? Gu leh daikai, gu a zu zo a na, dai niau niau kai In neipa hi kipak mawngmawng ahin, chi zia chu kipa thu a hin se hi a. Hi hung sawp rawh ti u. Tau man lo. Kop khi mi ta chu. Tomato hi malcha me di. Tuni na program nei i hiu va, min man na dem kihe talo. A min teitei ngai. Pung gup kei zong ama zong. Zia chu ka lungkham hi chu nang program da Mary. Tui tu va la. En hon no fel lutuk, na camera kha sing talu. A thiang ta ve me. Vatot sa, amahaw vatot ama na hun tuai. Ka kiphala me kiti le. Wow, lim lu tal ti mo. Me hon zong ka kikhial khial zing ta. Lai va tam. Mei chu nasa mawngmawng tai, ha ti a ka ti u hi tai, tui kisung tai an tin. Sum kan nei ting le chalang khu hoisel a bang gat ding, chulai hi plaster bawl ding a, lai hi tapsah neu khat bawl ding, chulai khu piha gap thang a ti haw khu na. Gap thang bawl ding, hoisel a sa kiha. A kizen dan dan hi na kitchen u hi, chulai hi bu neh khawm khawm zing thei ta hi la na. Chulai office a. Office a neh khawm. Kipa um in na, ka naute ni Pathian lungsiat in dan thiang in kilawm ta in na kichiang hlon in, na kichian ni ka um theilo zia in ken zong kipa thusei nan an zong in a neh khawm tau in. Pathian in na hinpui to pe in hi tua bang in na nei zing u hi lopi val ahi. Ka lungthim hai le lui zing zing ahi kei. A zia chu ka hin kipapi val na. Tulai in mun zong man tam a tam ta chu aw. I in zaw chu siampu kua ma ka sei in, laksawm hi zong la kiman ka sa nalai ahi ka tin. Laksawm chu thling nai sai lo a chi hi a in um nalai, compound zong thling set nalai na. Mawimawi na nop le me haw zong a ga tu thei kit hi na, a ning langa khu. E, kipapina um mawngmawng uvin. I phat khat chu i sei ma bang uvin i bawl di chu i ti in ai le. Ka na gel pha ta lo, kei zong program mun chum chum ka thlei, recording, shooting program i chi le. I lung zong i ham mang zi na. I program i china ding, i thil bawl di bang chu i lunggel a um zi. Bu neh lang mawngmawng kigel kha ta lo chu. I boss nu ma, ma Lily hi na. Ama hi program a zong a ha thlei lo ham ka hep buan. A na gel dok kit in. Ei haw zosia tha khel a hi Pathian in lunggel a na pi zi in Pathian. Ama zal in zong Pathian i thangvah in. A hin sei le pha ka sa ma man. Ei haw loi hi u cha tawh bang a i kibop u ta na. Mary zong a nop le dong ma thu ei sei ko a nop le Lalsan zong na. Ki im tu behseh zong um lo. I lunghan zong le i kiphaw tu na, i lungnat le i kika khum thei. Ti chu tuni a i kimu tu ding hi kei zong ka tha nuam in. Ei le ku hung zu in i dei bangin phat zong i mang thei puau in. I zong le gangchal a chu Lily chu i boss nun me hin hon kit le tui mawngmawng de dan ahi na. Ipi chu hi zong le in bahara i um le ha mawngmawng i thla zong hi kichai pai pai a kihe chu aw. Ha, um chu aw. Thla kit le tu han tu thla hung thlung tai, in bahara pi phat hi tai ti um ta lo di chu. Chi mai mai zong chu ka hin kipahpi in na. Building thupi ta ta chu hi nge i dei nai a hin la. I Pathian in chi haw zong chu na hin pi thei. Tun nausian zong um nai lo na, building thupi zong poimaw be nai lo pi. Nausian zong Pathian in na hin pi ding, in le lo chi sang a zong hoisel a na hin sa thei nalai hi na. Ka kipah uve ti vetsakna in tuni thla hi an i neh khawm diu hi za. Pathian in hichi insung a hin hui ei lo le mei ka thei la a kun na, Setan thilbawl theina a kun, gucha haw la a kun, Pathian in nasat ta in a thilbawl theina sulang hen lang, na venbit u hen lang, lungmawng ta a na kichawlna mun hi zing zing hen. Jesu Khrista min in phatthei ka hin bu um in ahi aw. Tauna hin nei ka ti. Lalpa, i mi hmangai em em leiin lawmthu ka hril che. Ran hai, ramsa hai, ram a hai an rik a, chuongchun Lalpa, chuong hai nêk a chuong hnung, chuong hai chunga rorêltu dingin nangma angpui takin mihriem i mi siem a, mihriem hai chun in le lo kan poimaw a, Lalpa, chu chu kan khât a, kan hrâtna a kan nei thei el nilo, nangma remtina in in le lo hai i mi pêk hlak a, lawmthu ka hril che a, hi ka sang hai, Joseph hai nupa khawm naupangte in nupa an indin a, nangin an hma i thuoi a, an fâk le dawn zongna ding, chuongchun hostel hai siemin thei ang angin sum le pai hai an zong a, nangin mal i sawm pei a, in le lo a hmun hai that tak i pêk leiin lawmthu ka hril che. Lalpa, keini an ruol hai khawm in kan lawmpuina inentirna in iengkhawm kan pêk thei naw, chuongchun bu hai va fak khawmpui in hieng in insukhlim dingin kan hang fe tlâng a, kan ruol hai kim naw inlang khawm hi po fe khawm thei a, inhmu khawm thei a, i malsawmna'n i mi thuoi leiin lawmthu ka hril che. Lalpa, hi insung hi Tomato, malcha me. A kang khawm, sa, mal tang khawm, i lo thur maw, i dut mai in khoi ka, pakhat a lo man nuam. A kang ka kichu tai. Kichu ran da maw.